ʻAho nei mātou fakaafe atu koutou kāiga ke tou fakatahi ki te koga meʻa ʻaeni ko Luoki ʻi te kolo ʻaeni ʻo Tepa. Talitali mai ia e te tamai ʻaeni ko Sivioleti Liufau, kumi ki ai ia te aluʻaga pea mo tana manatu ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu aga fai fakafenua mole kei tatau tona fai ʻi te temi ʻaeni pea mo te temi ʻae ʻo tatou ʻu kui. Sivioleti Liufau, ʻe au fakamālō atu, mālō tau kātaki, mālō pea mo tau tali lelei te fakaafe kua fai mai kia koe ʻi te ʻaho nei. Ko te kaku mai ʻi te ʻaho nei Sivioleti, ko te fia ʻiloʻilo ai pe, pe ʻe feala la ke ke fakamahino mai aki tau ia maʻu ʻa koe ia te ʻu aga fai fakafenua ʻa tātou mole kei tatau ʻi tona faʻahiga fai ʻi te temi ʻaeni, ʻo hage ko te temi ʻo te ʻu kui. Mālō ia Soana. Ia muʻa te tali atu ki te aluʻaga ʻo te fehuʻi ʻaeni kua ke fai mai, ʻe momoli atu pe muʻa he aluʻaga ʻo hina fakafetaʻi maʻuli ʻi te pogipogi. Te aluʻaga ʻo tou potu Soana, mālō te aluʻaga ʻo tou maʻuli pea mo te tulaki ʻo te aluʻaga ʻo te potu gāue. ʻI te aluʻaga ʻo te potu kua ke fakalavelave ki ai Soana, ʻe moʻoni, kua fualoa te talu ai mai te 99 ʻo aʻu mai ki te 2018 mo taku tapiki pe ia tafa ʻo Tuʻi Houa ʻi te ʻapi nei. Pea ki te aluʻaga ʻo taku sio mai ia muʻa atu ʻo taku nofo ki te potu ʻo Tuʻi Houa, mole kei tatau. Mai ia temi kua situʻa atu ʻi te 99, ʻo aʻu mai ki te haua ʻo te 99, ʻo aʻu mai ia ki te temi ʻaeni kua ʻi ai tona ia ʻu faʻahiga fetogi kua au sio ki ai. Mole kei tatau ia te aluʻaga ʻo te temi ʻo mātou pea mo te temi foʻou leva ʻaeni, kua ʻi ai pe tona ʻu faʻahiga mafuli ʻo te aluʻaga ʻo te nofo ʻo tatou maʻuli fakafenua. Pea kotea la ia te ʻu fetogi ʻaia Sivioleti ʻaeni ʻe ke ui mai, ʻe kua ʻi ai tona ʻu fetogi kehe ʻi te temi ʻaeni? Hage ko he pauʻi he fono ʻa te pule kolo. Temi ʻae ʻi taku maʻu ake ʻo aʻu mai mo taku nofo mai leva ʻo tokoni kia Tuʻi Houa, ko te fono ʻe avahi, ko te ʻaliki pea mo he matuʻa ʻe nofo ai. Ko ia pe ʻe ina haga fai fakatalitali ʻo te avahi ʻo te fono, kaʻe ʻi ai mo he tahi matuʻa pea ina fai he oloi pe ko he finematuʻa. Pea hoki ʻosi, pea hoki toe fai mai hona tali e Tuʻi Houa. Pea hoki ʻosi, pea hoki ina tuku mai ai leva ia te aluʻaga ʻo te fono ʻae ʻe ina pauʻi, mai te ʻu logo mai te potu fakaʻaliki ʻo aʻu ai pe ki te logo ʻo te ʻu kolo. Pea ko te hili leva ia ʻaia, pea ko te hoki temi leva ia ʻaia ʻo te ʻu lagiaki, tagata mo fafine, ʻe nātou fai he fakatalitali kaʻe nofo leva ia te potu matuʻa ʻo sioʻi atu ia te aluʻaga ʻo te ʻu logo kua tuku mai e Tuʻi Houa mo he ʻu faʻahiga fakatalitali e nātou lagiaki. Pea ko te faʻu matuʻa leva ʻe nātou haga fakatonutonu he ʻu faʻahiga koga kua tuku mai e Tuʻi Houa ʻo ʻuhiga mo te maʻuli ʻo te kolo. Pea ka hage la ʻe puli ia te potu ʻaeni ʻo Tuʻi Houa, ʻo te pule kolo, ko ai ʻae ʻe tokaga tafito ki te kolo ʻi te temi, te lakaga ʻaia? Ko te lagiaki tagata, ko ia leva ʻe tuku ki ai, mo ka hage ʻe mavae atu leva ia te ʻaliki ki tuʻa puleʻaga pe ʻe mahaki. ʻE ko te lagiaki tagata leva, ko ia leva ʻe ina hoko atu te taupau ʻo te kolo. Ko tona ʻuhiga la Sivioleti ʻe ke fakamoʻoni mai, ʻe ʻi ai te maʻuhiga kehe ia ʻo te lagiaki tagata ʻi te nofo fakakolo? Soana, ko te aluʻaga ki te fehuʻi kua ke fai, ʻe moʻoni. Ko te lagiaki ʻe hage pe ia ko te Tuʻi Houa. He ka hage la ko te potu ʻe tapalalau ki ai mo ka to atu kaʻe tuku ki te lagiaki, ko te ʻu logo fuli mai te fakaʻaliki ʻe tuku mai ki te lagiaki. Pea ko te lagiaki leva ʻe ina pauʻi te hahaʻi, ko ia pe leva ʻe ina haga fai te fono hage pe ko Tuʻi Houa ʻo tuku mai te ʻu logo ʻae ki te kolo. Pea nofo fuli pe ia te kolo ʻo fakalogo ki te potu ʻo te lagiaki. Kotea la Sivi ia te ʻu gāue fakafenua mole kei fai ʻi te temi ʻaeni ʻo hage la ko he ʻu ʻaʻahi fakakolo kaʻe neʻe maʻuhiga kehe age tona fai ʻi te temi ʻae? ʻI te ʻu taʻu muʻa atu kei nofo ia Tamaso, neʻe hoko ai ia te ʻu koga ʻaia ʻi te kolo nei. ʻI te fakaʻoviʻovi atu ki te fakaʻosi taʻu, hage ko ʻOketopeli pe ko Novepeli, ʻe fai te ʻaʻahi ʻa Tuʻi Houa. ʻAʻahi te hahaʻi tagata, ʻaʻahi ia te hahaʻi fafine. ʻO aʻu mai ki tona fakamulimuli mai ia Telo Taufana, pea kei talu ai, heʻeki ai nei he toe fakasiosio. Ko ʻeni ia te Tuʻi Houa pe ʻeni ʻe mātou fakalogo ki ai. Ko ʻeni tamatou ʻaʻahi ʻe nofo nei ia mātou kua mātou teufaki ki Sepetepeli. Fakaʻosi ʻae ʻo Sepetepeli, pea fai tamatou ʻaʻahi fakatahi te tagata mo te fafine. Ko ʻeni foki Sivioleti, ʻi te potu ʻo te ʻu fānau tupulaga ʻe mahino mai pe mole nātou ʻaʻatu feafeaʻi mai ki te ʻu agaaga fai fakafenua ʻa tātou. Kia koe la, kotea he ʻu puleʻaki ʻe tonu ke fai e koutou ʻaeni ko te ʻulumatuʻa ke tupu ai hanatou toe ʻomai ʻo kau ki te ʻu gāue fakakolo, gāue fakafenua? Mālō Soana, ko he fehuʻi maʻuhiga. Pea au toʻo atu pe au te maʻuli ʻo tomatou ʻapi, tomatou kolo. Mole au kakusia au ia te ʻu kolo ʻaia. ʻI te aluʻaga ʻo te maʻuli ʻo tomatou kolo, Soana, ʻi te potu ʻo te kau tupulaga heʻeki fetogi ʻi te maʻuli ʻo te kau tupulaga ʻo mātou. Kei ʻaʻatu pe nātou kia matou gāue fakakolo ʻe fai. Koia au higoa ai au ʻi te aluʻaga ʻo te maʻuli ʻo te ʻapi nei, kei tuʻu pe ia ki te aga māhani. Kei fia fakalogo pe ia nātou tupulaga ia ki te ʻu gāue ʻe tuʻutuʻuni mai e te kolo pea mo te ʻu lagiaki. Sivioleti, ko ʻeni kua fakaaʻu pe ia te fakaʻosiʻosi ʻo te aluʻaga pea mo te kumi logo neʻe fai mai kia koe ʻi te ʻaho nei. ʻE au tuku atu leva ʻi te lakaga nei ke ke tuku mai hina lea tuku ʻo te tapalalau, ʻo ʻuhiga pe ia pea mo te hoko atu ʻo te ʻu agaaga fai fakafenua ʻa tātou, naʻa hoko atu ki hina temi mole kei fai, pe mole kei tatau ia tona faʻahiga fai, ʻo hage ko tau tuku mai, ki te hoko atu ʻo tatou agaʻifenua. ʻIo, mālō Soana. Ko ʻeni te aluʻaga ʻo te felogoi kua tata ʻosi leva. ʻI te aluʻaga ia ʻo te mahino ʻaku ki te aluʻaga ʻo te hoko atu, kaʻe mole fakahinohino pe ia pea ʻe hoko te aluʻaga ia ʻo te potu ʻaia. Kaʻe ki te fakaʻamu la ia ʻaku ki te aluʻaga ʻo te ʻapi fuli ʻo ʻUvea nei, mai Vaimalau ki Tufone, ʻe maʻua ia te aluʻaga ʻo te potu ʻaia ke fakahinohino. Ia te aluʻaga he ka ʻe fakahinohino pe ia, pea ʻe hoko atu pe ia e te kau tupulaga, kaʻe au fakafisi ki te ui ʻae he temi ʻe aʻu kua puli. Ka ʻe puli pe ia neʻe mole fakahinohino, neʻe mole tuku he koloa kia nātou, mo hoko atu te aluʻaga ʻo tonatou maʻuli. Ko tona ʻuhiga la Sivi, ko te koga meʻa ʻaeni ʻe tapalalau ai, ʻe kau ia ki te ʻu gāue fakakolo ʻae ʻa koutou? Ko te potu leva ʻaeni, ʻe moʻoni kaʻe ko te potu ʻe mātou fai matou association, ʻe kau pe ia Tuʻi Houa ki te aluʻaga ʻo te gāue ʻo te kolo nei, kaʻe ko mātou tafito pe leva ia ʻae kua fakahuʻuhuʻu ki ai te aluʻaga ʻo te gāue. Kua katoa atu kāiga ia te kumi logo neʻe fakahoko mai ki te tamai ʻaeni ko Sivioleti Liufau, gāue talu mai ia tafa ʻo Tuʻi Houa ʻi te kolo ʻaeni ʻo Tepa. ʻE au fakaʻosi ake atu pe ia tana lea tuku ʻaeni, ʻe falala pe ki te potu tupulaga, ʻe mole feala ʻi he ʻaho ke toe puli tatatou agaʻifenua.